Shvngbe kaq svng pà mvrá dèní taq lúnshìlv́m góng shiqshv̀nlv́m dang nvng cēng we taq nø, paqká aq we gǿ nø góng shiqshv̀nlv́m vl we dang nvng cēng nø dvmv̀n mvyǿnge. Nøngmaq Myanmar mungdàn taq vl we vsvng rì nø paqká aqsha we laqyà rì v̄le. Wedang nø góng shiqshv̀nlv́m dvpvt shvla we laqyà gø íe. Nøngmaqí aqì we paqká tìgok taq mvdvdvm mì we shiqshv̀nlv́m vjú vl we í rvt, paqká tìgok nø zì tìgok bø̀n we íe. Paqká èaq nø shiqshv̀nlv́m lúnshì nø vjú vl we dang svng cv̄nshìlv́m wàí. Nv̀mlat tiq góng vzø̀mshì we vna mvbø̀n dø vgv́m ra we, ní vrv̀m paqká vbì gok mvdv̀m mvnmvn aq we vsvng mvdv̀m taq màaq we vsvng rì nø góng vzø̀mshì we vna bø̀n we dang svng shá lúnshì we íe. Wedøni vgō mvcì shvwi dǿng weí góng vzø̀mshì we vna svng vshø̀mcé yà we dv́ngte svng vgv́ma lú nò rvt, góng vzø̀mshì we dang svng shøma lú nò we íe. Vní nvrø̀m shiqshv̀nlv́m dvpvt shvla we, paqká ní vrv̀m aq we nø heart attack wa we chvng vnv́n bø̀n we nvrø̀m chungshì nø za we nvng nvrø̀m shvwi tvrà nvng cing we bv̀nchvtrì svng vgv́ma lú nò rvt vjú vl we íe. Welòng nø paqká taq vbáe antioxidant nv̀nggùn gvzà luq we flavonoid dvtdvrèrì taq kèní nvrø̀m nvng vgō mvcì dvpvt mvdø̀ng vgv́ma we íe. Vshø̀m sharø shiqshv̀nlv́m dvpvt shvla we, rvtø̀ vrv̀m paqká aq we nø nungwà nung aq we dø sharø shiqshv̀nlv́m dvpvt vjú vl we svng shá lúnshìe. Pàrvt íe wa nìnø paqká taq vbá we calcium dvt vitamin A nvng vitamin K dvtrì nø vsvk vbrvt rvt bø̀n we sharø shiqshv̀nlv́m vjú vl we bvn vhvtrì svng vgv́m lú nò we íe. Vbì shà shiqshv̀nlv́m svng dvbvnga we, paqká aq we nø sharø svng té ngv̀ng dvzv́r nø nǿnggøp vngà we zidvng svng gø shvyǿm ae wa nø Jvbān paqzí vdè tiqmvdò taq kèní shø̀n bǿà we íe. Pungwà Alzheimer vna bø̀n we kaq svng gø shøma lú nò we, paqká mvnmvn aq we vsvng nø Alzheimer wa tǿò we mvzing nyvn tìn nìng ra nø gvzà vná sha we vna svng pungwàcé ya we dv́ngte shøma lú nò we íe. Chuq kinsa vna mvbø̀n dø vgv́m lú nò we flavonoid dvt luq we paqká nø cì dìlv́m yak we kinsa vna svng mvdø̀ng shǿma we íe. Shvngøt bacteria rì kaq vgv́m lú nò we, paqká taq bacteria vgv́m we dvt nvng antioxidant rì vbá rvt bacteria vna angmè rì kaq svng vgv́m lú nò we íe. Vshat pvwá vshøp we vsvng tiqmaq nø v́mpà v́mdv́ngí paqká aq we laqyà v́rsha we í rvt, yadø v́mpà v́mdv́ngí paqká tìgok aq we nø pvwá vshøp yòr we rvt, pvwá nvng cing we shiqshv̀nlv́m dv́ng bv̀nchvtrì svng vgv́m lú nò we íe wae. Wedø ínìgø vyáshì rà we dvng gø v̄le. Welòng nø v́mpà v́mdv́ngí zvng wa paqká aqò nìnø v́mpà yv́ng vbá we dvtrì shvngbe lúnlv́m svng vgv́mò rvt v́mpà v́mdv́ngí tiq rvná mèpvng wa aq nìnø shvlae wa nø nv̀nggùn zí dvshat kàrì gø vl we íe. Paqká aq we taq vyáshìlv́m tín tiqpv̀n nø paqká nvng zì tiqdø aq mvdaq we íe. Paqkáí nø angshaq angshøng rì svng shvmv́ng lú nò we íe. Wervtnø v́mpà zìrì taq vbá we dvtrì svng shvmv́ngò rvt zì nø aqtì nvng aq we nø shvlá vtv̄ng we íe. Paqká wa mví tìlǿm aqtìrì èaqò nìgø góng shiqshv̀nlv́m vjú lóloq vl we íe. Tìlǿm èaqò nìnø góngsha dvpvt rà we tìdvtrì lúnshì we mvdv̀m pvwá vshøp yòr we íe. Pvwá ke gv̀njvt we rì svng gø dvbv̄n we íe. Góngsha vdòng taq shvwi tríshì we dvng svng gø vjú zi we í rvt èaqò we gø shiqshv̀nlv́m dvpvt shvla we laqyà tiqdvng íe wang nø dvtiq tvlē mvyǿng we íe. Shv̀ngkà taq shvnøng we shvngbe kaq svng oqà.